2018 July 27 ni a chun Russia a Moscow khopi sunga khun ucha numei thum, Kristina, Angelina le Maria, hiche holoi thum hin ahingpau apa Mikhail kitipa chu ana tha jeh un mat in ana um un ahi. Ahile hiche thu ahung sodoh a chun Russia sunga dinga most trending topic ahung hitan. Russia dan dungjuia chu amaho sese hi kum 20 chan songkul tang dinga athu u kitan thei ana hi in. Hinlah chujou a chun mihem lakh 3 val lam ho hin hiche holoi ucha kilhadoh na dingin lekha ana jih un. Apa atha nau chu amaho mo ahipoi, lhadoh uvin tin petition ana pe un ahi. Ahile ipi tia, ipi thukhoh mongmong uma ahingpau apau chu atha jeng theiu ham ti a insung dinmun le athuchen ho abanban in ana veu hite. Athusim u hi anu le apa ana kimuto masat ni pen lam hon in ana pan u tin. Achesa kum 25 lam a chun Mikhail hi Moscow khopia bus stand khat a hin ana dingin ahile, nungah melhoi tah khat Valeria kiti chu ahin mudoh tan. Hiti chun ol ol in ahung kiheto hon in, ahung kihoudoh hon in, lhapha bep ahung che jou a hin, akikah hon kihetthem tona le kingailutna chu ahung sang deu deu tan. Hiphat chun amani jong Moscow a houin khat a kichenna kin ana nei hon tan ahi. Mikhail chu mi lungthim se tah, iti ding ham, lungtho nei tah mi ahi in, hijeh chun chutia akichen hon tah vangin akichenna hon chu official tah in register ana bol pon, khonung le ajinu Valeria hin ahin kikhenpi a anei agou ho kihoppi ding ahin ti kha ding ham tia hi ana gel ahi. Hiche akichatna jeh a chun akichenna hon chu official tah in record ana bol pon, hijongle kingailu tah in ana chengkhom hon in ahi. Ahile hiche a kisei ho seh seh a kona chu Mikhail chu itobang mi ham ti abona het jeng thei ahitan. Achenna hon apartment jong chu anu le asopinu mina akoi kit a, a account le thil dang jouse jong chu anu avetkolsah kit ahi. Ahile ajinu Valeria jong chun ajipa hin thil dihlou khat tou abol hiding ham tin ahin gingmo tan. Hijongle akichenna hon ma chu ima boina umlou a kipah tah a achenkhom thei hon jeh chun ajipa chu mi lungset, mi hepi them tah ahi tia hi ahet ahi. Hijongle ol ol in thil che dan ho a kona chun ajipa Mikhail ahina mong mong chu ahung kilang deu deu tan. Amasapen a dingin ajinu nao vop lai in khatvei voh tin ana vo kha tan ahi. Ajeh chu ajinu in nao avop akihet tah jeh chun apenna anute koma ache a, anute hon phatecha avetkol theina diu tia hi asei a ahile, Mikhail chu lunghang kisa a ajinu nao vop lai chu dimlou hila ana voh thotho ahi. Hitia ajipan avoh jing vang a chun kum 8 sung ahung chenkhom sung hon a chun achunga khut khatvei jong lha lou a, ngailutna nei tah ahin bol jing na ho jeh chun Valeria jong chun ajipa hina tahtah hung pot ahitai ti chu ana hedoh naipon ahi. Hijeh chun hiche thilsoh jouva chun police ho komin achen report aga bol tan ahi. Chulai a chu Russia sunga hi hitia domestic violence kiti ho hi insung thu ahin, government in ima kisei lou ding ahi tia hi ana gel thupi lou ahin. Chuna kikah a chu Mikhail hin Russia police ho toh kikhutzopna hoitah anei kit jeh in ajipa chunga a report bol chu imacha akan deh pon ahi. Hiche police station sung jenga jong chun Mikhail hin ajinu chu mi chu jalah in ana beng kit nalai in, hichan jenga jong chun police hon imacha thu ana sei pouvin ahi. Valeria chu akicha mong mong tan, hiche masang lama jong chu ama hin chedoh a natoh kihol a, natoh ding, hinkho nomtah a man ding ti hi ana tup ahin, ahinlah ajipa Mikhail hin hiche ding ho chu ana phal pon, ajinu chu in a aum a, in natoh ho bou atoh ding tin ana umsah in ahile, hiti chun alunggel hon akitoh thei behseh pon, ahile hiche jou nung lhako jou nung ahin cha ahin nei hon tan ahi. Hiti chun phat ahung chen, acha hon anina jong anei kit hon in, abanin athum channa jong anei kit hon in, abanin ali channa a dingin chapa khat amin Sergei kiti chu ahing kit hon in ahi. Ahile Mikhail chu aji achate chungin akhanse mama jengin, achapa dihset chu aloi bol in abol in avo jingin, hunamin tanglouvin na atohsah jingin, ajo jona in, in a konin ana nodoh kit nalai seh in ahi. Hitichun achapa Sergei chu in neilouvin lamlen ho pouvin agih le ji tan. Anu in an neh ding ima agapeh ji ho ahetdoh a ahi jongle, ajinu chu avoh lo kit jin, hiche ho thu jong chu police ho komin report abol un, ahinla police hon imacha ana lo dih kit pouvin ahi. Ahile hiche report agabolna police station a kona chu ajinu ahung kile a chun, Mikhail hin ajinu chu meithal toh asutoh in, hiche tabang nabol kit a ahile, nachate toh katha tha ding nahi, tin agih kit nalai seh in ahi. Hitichun phat ahung che che in, Mikhail chu phat mano tah sangin akhoh cheh cheh in, a insung mi aji achate chungin ahahim lheh jeng tan ahi. Hichea hin Mikhail hi adihset a achapa le ajinu chungin asuse dihset in, achanu ho thum chu neokhat ahuhdoh doh mun ahi. Ajeh chu achanu ho thum chu umchan ji them tah ahung hitouvin, apan asei sei chu angai jing uva, athu thu a anung jing u ahi. Apa akichat jeh u jong himai thei intin, chutobang lhon a chun alekha simna lam uva jong achanu ho thum sese chu lekha them tah ngen ahiuvin, aloi apai chunga che ngen hikit u ahi. Alangkhat a Mikhail le ajinu Valeria kikah chu akhoh se cheh cheh jengin, nikhat chu Mikhail in ajinu chu in a kona apotdoh dingin asol tan, apotdoh lou ahile katha ding nahi, tin jong ana gin ahi. Valeria in jong ajipa chu mi phalou ahi ti ahet jeh chun, itihama aumchan chu complain abol kit na ahile, ama ti tah louva achate hinkho chan gei asuhset thei dinmun ahi jeh in, ajipa sei bang bangin in a konin ana potdoh tan ahi. Hiche jou chun Mikhail le achate thum ho sese bou in a chun aum tauvin, chomkhat sungse chu apa in achate thum ho sese chu phaten ngailut tah in abol in, school ho in jong asol in, lekha asimsah in, hijongle ol ol in thil che dan ahung kikhel khel kit in, apa hin dan jong ahung kikhel cheh cheh tan ahi. Mikhail chun achate ho room a chun office a bell kikoi ho tabang khat khu akoi in, hiche chu asuh ging titi le achate sese chu ama anga ahung din soh kei diuvin thupeh ana nei in ahi. Hitichun achate chu soh bangin ahin bol pan tan, ama kin jouse abolsah in, sei dinga kilom lou tah tah ho jong abolsah, adimset aumin, abona kisei le sao val ding ahin, agom lamin ana sei u hitin. Hitichun apau chun amaho ucha chu ana sugenthei in, anop phat le abengin, anop phat le avoin, anop nop nan asolin, ama deidei abolsah in, anop phat le akichepna in, hitichun soh kibolna sanga khoh joh in ana bol in ahi. Insunga chun achanu ho thum tilou natong ding koima aum tapouvin. Chuti ahi jeh in apa kin abol uva, natoh ima jouse abolna lamun lekha jong phaten asim thei tapouvin. Hiche jou nunga chun apa umchan chu ahung khoh cheh cheh kit nalai in, sei dinga jong kilom lou hel hel umchan ho kisan ahin pandoh tan ahi. 2014 a chun Mikhail hi achanu Angelina toh Israel a kin khat in ana che lhonin, chea chun hotel khat in agih lhonin, hiche jan chun apa hin ju adon kham kit in, achanu chu a room in akouvin, mitha hoilouvin ahin ve panin, hunam in ada sasa in, khovah ahil in a room a chun aumsah in, atahsa ngaichat suhbulhitna in ana mangin ahi. In ahung kile lam lhonin, a in a um achate ni chun, apa in asopinu hon abolna, avohna nung ho chu amu lhonin, ahinla Angelina hin asopite ni komin imacha ana seidoh naipouvin ahi. Hitichun ahinkho u chu hahsatna ngen in ahin mangtouvin, apa umchan chu la phat lam amano dih pouvin, masanga sangin akhoh cheh cheh jeng kit tan, achanu Angelina chunga abol bang bangin, achanu adangte ni chungin jong ahung chat val kit tan, anop lou sasa un a room in aumsah jin, ahinsa achate mong mong chu soh kibolna sanga melse joh in ana bolin, ama hinkho nopna dingin ana mangin ahi. Ahile amaho ucha hin bolthei ima anei tapouvin, apa thilbol chu a complain kit uva ahile, in a kona anodoh kit dingu ahin, alangkhat a police ho koma jong complain abol diu jong imacha kanlou ding ahi ti chu ahetsau ahi. Ajeh chu police ho koma complain kibol jeh a anu chunga ipi tabang thil chu um ham ti chu ana hetsau ahi. Hitichun kicha pum pumin apa in a chun acheng jingun, phat ache che kit in kum 2 ana chedoh kit tan ahi. 2016 lah vel a chun Mikhail hi achate ho le a insung mi dang dang ho toh vacation khat ahin ana cheun, hiche sunga chu achanu Kristina chun apa chu aji banga abol a, aji banga aumpi ji ding ahi, tin ana seipeh kit in, achanun jong alampi dang anei dih lou jeh in, apa seisei in ana nungin, hiche jan a jong chun, jan khovah in apa komin ageh in, nupa bangin hinkho ana mang kit lhonin ahi. Chea hin Mikhail chun achanu koma chun thil kidah um tah khat hi ana sei kit in, kum 18 nahung hi tengle kakichenpi ding nahi atin ahi. Hiche thu apa a kona ajahdoh phat chun Kristina jong ati akithing jengin, akichat val jeh in, ama le ama kitha a ahinkho kilah ding ana gon ahi. Hijongle aga huhdoh man jeh u chun hospital in ana puiyun, thina a konin ana huhdoh man un ahi. Hospital a aumna a kona ahung khahdoh a chun, asopi teni akoma maimun deh a ana tou lhon chu amun. Chea kona hin apa kikhelna dinga hi thil kidang khat toh hung sohkha jeng ding ham tia anga jing u chu imacha kan lou ding ahi ti kihoulhahna le kigellhahna ahin nei tauvin ahi. Apa thunoiya aumnauva kona amaho hinkho kikhelna dinga ipi ham khat beh abol uva, hiche apa suhgimna noiya kona hi apotdoh diu khoh tenten ahi ti chu ahin gellha tauvin ahi. Hichea hin chiholoi ucha chun asopi teniu Sergei le Arsen chu akouvin, thil umdan ho jouse chu aseipeh un, apa chu iham khat alo tei diu ahi tin akihou som tauvin ahi. Nikhat chu Mikhail hin achanu Kristina chu a room sungin akou kit in ana luppi kit tan ahi. Hichea hin asopi teni, polama um teni chun asopi pasal teni chu ina ahung lhon dingin akou lhonin, hia chun apa Michael hin jong achunga hi thilse khat toh abol got u hiding ahi ti chu ahet thim jeh in, aroom kot le window ho jouse chu akhah chah in, Christina ma chun thil umdan ho chu message in ajih in, aloi khat athot son in, chujongle asopi teni jong aloi ho komin voice message in thil umdan asei lhon ho chu athot lhonin, hiche chu khonungin evidence in ahung pangin ahi. Hitichun 2018 July 27 ni ahung lhungin, Michael chun achanu ho thum sese chu aroom in akouvin, hiche nia hi achate thum ho sese chutoh thakhat a umkhom ding ana ti ahin, aneopen nu a kon apan in, athum uvin ana umpi kit in ahi. Chea chu apa hin achanu ho amai lah le atahsa chung hoa chu ipi spray ham khat jong hi ana kappi ahin. Ahile achanu lenpen Christina chun asthma anei ahi jeh in, aspray kap nam chu athoh lel in, tolin alhu den tan ahi. Hijongle apa chun la athum uvin avoh lo kit in, anop agotna abol chai phat in alupna a imu dingin ache tan ahi. Hiche apa imut pet chance chu ahin kilah un, drawer sunga thil ima um apa in amaho chunga aman ji ho jouse chu aladoh un, apa chu athum uvin akitho un, ana bulu tauvin ahi. Chutia chu apa chu avel vel a dimlou hila, amanchah hoa akhet nau jeh a chun apa chu atha abei tan, ahinla ahung thoudoh in, aroom sunga kona chun ahung jamdoh in, kalbi a chun ahung kitahlhah tho jengin ahi. Chea kona jong chu ahin del lhah peh kit uva, Angelina chun thih hiam khat hi alah a, apa chu avel avel a asut jinga ahile, 36 vei lam asut jou nunga chu apa chu hiche muna chu ana thi den ahitan ahi. Ahile hiche apa abulu uva akidel nau gin ho chu apolama mihon jong ana japha un, ahinla koiman gel thupi in anei pon ahi. Ajeh chu amaho insunga chu hiche tobang kinah kibau gin chu kija jing ahi jeh in, kinah kit maimai u hinte tia hi agel u ahi. Apa abulu nauva chun chi holoi ucha jong chu hatah in ana kisukha un, ahile athu ahung kihetdoh a chun amahon ana gel dan uva chu, police ho hung untin, thudoh ima nei untin, chea chu apan ahin attack phat uva amaho kihuhdohna dinga self defence na jeh a athau ahi tia hi sei ding atiu ahin, ahinla imacha asei masangun athumun matnin ana um tauvin ahi. Police station apui uva thudoh anei nauva konin a insung uva thuguh adan adan a kum tamtah ana kise ho chu ol ol in ahung kihedoh doh tan, police ho koma chu hitia hi ana sei masat uva, apa chun amaho ucha chu attack ahin bol jeh uva athau ahi, atiu ahin, ahinla kholna anei nauva konin apauvin imacha attack ahin bol jeh uva athau hilouva, amaho joh hin apa chu thadoh ding ti mong mong ahi ana gon nauva kona ana boldoh u ahi ti chu akicheh tan ahi. Police station sung jenga jong chun amaho ucha chun police ho chu khatcha atahsan pouvin, alangkhat a apa Michael inkolangte ho jong chun atuteu chu apanpi pouvin, apa joh ana panpi un ahi. Hitichun amaho ucha thum chu mithat ahiuve tin jail in akoiyun, jail sunga jong chu amaho thum chu khatcha akimuto theina lou diu dan khat akisemin, achom cheh in akoi tauvin ahi. Hijongle khonunga evidence ima jouse ahung kichom khom phat in thil jouse chu ahung kicheh tan. Chujongle hiche thu hi Russia gam pumpin akithang soh jing tan, mihem lakh 3 val lam ahung kikhom un. Hiche holoi ucha chu alhadoh nadiuvin lekha ana peuvin ahi. Ajeh chu amaho hi apan suhbol a ana bol a, atahsa ngaicha suhbulhit nadinga noti bol a ana bol a, adasasa uva ana luppi uva, kum tamtah sung gentheina tin tenga ana sugenthei ahi ti chu ahet u ahi. Hijeh a chu amaho ucha hi a victim ahiuvin, mona anei lou u ahi. Police ho chun akinthei penin numei ho chu hin lhadoh uhen tin asam tauvin ahi. Ahile hiche ho jouse a kona chun phat chomkhat jouvin numei ho chu ahin lhadoh tauvin, apa athanau chunga mona achang tapouvin ahi. Ahile phat ahung cheche kit in ahile, hiche holoi ucha chun boina chom chom ahin toh kit tauvin. Ajeh chu apa that ahi jeh u chun school a konin jong anodoh tauvin, college dang dang hon jong admission akiphalpeh tapouvin, natohna ding mun jenga jong tohna akipe tapouvin. Hitichun apa phatlou jeh in achate hon gentheina nasatah atoh un, a insung pumpiu chu ase deh jeng tan ahi. Hiche holoi uchan apa abolnau hi dih nasah uvem, iti nagel uvem, nangho lunggel comment section a nahin share thei u ahi. Kei gelin vang apa hin atohga akisan ahi kati mai ahi. Ipi hile tunia dingin hichan chu hintin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.